Апрель 17-де Россияның Чазааның даргазы Дмитрий Медведев 2015–25 чылдарда Тыва Республиканың социал-экономиктиг хөгжүлдезинче угланган хемчеглерниң планы деп айтыышкынга ат салган. Тываның сайзыралынга хамаарышкан 10 улуг төлевилелдер ынаар кирип турар. Элегес-Аксы, Кызыл, Курагино аразында демир-орук тудуундан эгелээш, Каа-Хем суурга спорт ордузунуң тудуунга чедир ниитизи-биле 180 миллиард рубль хире өртектиг төлевилелдер айтыышкынче кирген. 2015–2025 чылдарда Тыва Республиканың социал-экономиктиг хөгжүлдезинче угланган хемчеглерниң планынче ниитизи-биле 10 улуг төлевилелдер кирип турар. Ук төлевилелдерни боттандырарынга 2-3 чыл хуусааны берип турар. Ынчалдыр Кызыл — Курагино аразында демир-орук тудуу, республиканың барыын чүгүнче угланган федералдыг автоорукту кылыры, Шушенское — Кызыл аразынга улуг вольттуг электри энергиязын дамчыдар шугумну шөери дээш, оон-даа өске төлевилелдерни боттандырар. Демир-орук айтырыы дээрге черле ам бистиң чуртталгавыстың хөгжүлдезиниң айтырыы бар бооп турар. Ында болза ам чүгле дең бол, нянцы өрү бистиң сайзыралывыстың экономиктиг болза тудуглары болгаштың, өске-даа инвесторлар дээр ол айтырыгларның болза оруун ажыдар. Мының эвес болза, бистиң ана ниити культурлуг болгаштың, өске-даа айтырыгларывысты ынаар киирип болур. Төлевилелдерниң аразында Каа-Хем суурда спортчу концерт комплексиниң, ниити аарыгларның улуг комплексиниң тудуглары база кирип турар. Ол ышкаш оптиктиг удазын дамчыштыр чоруур харылзаа шугумунуң чедери берге, республиканың эң-не ыраккы сумуларынга чедир тудуун ам-даа уламчылаар. Ук технология дүргениниң болгаш шынарының талазы-биле өскелерден ылгалдыг. Республиканың ыраккы сумуларының чурттакчылары шынарлыг соталыг харылзаадан аңгыда, дүрген интернетти, радио болгаш телевидениениң харылзаазын алыр аргалыг болурлар. Ам ол харылзаалар туттуна бээр болза, ырак-узак, чылдан чылче черле бистиң ам уругларывыстың сайзыралы болгаштың, өөредилге болгаштың, чүгле уругларның эвес, ана бо ажылдап чоруур улустарның-даа ниити өөредилгези болгаштың, билиглер-биле делегей даргышары чигир, ону кижи ам канчап черле үнелевес. Кадык камгалал талазының сайзыралы деп турар айтырыгга бистиң база ам чүрек болгаштың давление, давай чонувустуң черле ындыг элээн бир дугаар черде туруп турар аарыгларның улуг-улуг эмнелгезиниң тударының айтырыы кире берген. Чазаавыстың даргазы Шолбан Валерьевич Кара-оол база ам 2 чыл иштинде, 3 чыл иштинде, почти что 3 чыл иштинде база ажылдап, ону чедип алган. А мооң иштинде база бир мээң округумга хамааржыр бир кончуг ындыг объект дээрге 5000 ажыг көрүкчүлер олурар ындыг спортивный комплекстиң база ам ажылче кирер дээрге-ле, ол дээрге база ам кудумчудан дыка хөй уругларны база корум-чурум үрээшкининден база ырадып, чайладып, бистиң спортсменнеривистиң, оон соонда артистерниң база санын көвүдедир деп ынчаар деп, мен ынчаар билип тур мен. Ынчалдыр 2015–2025 чылдарда Тываның социал-экономиктиг хөгжүлдезинче угланган планнарда кирип турар 10 улуг төлевилелдерниң ниити өртээ 180 хире миллиард рубльди тургускан. Лара Хомушку, «Медээлер», Тыва черде.